Se mba kimbir atsam ken volume 2, number u sha 427, 428, ken volume 4, 101, 102. Icam ikenge, number 54. Se mba kuhan kwaghkuhan number 3, number 7 man number 8, se mba hiin sha icam ikenge. Una batanya. Kwagh se nyôr se her henen ne, ka se Makeranta u Iyange i Memen, MIM, NKST class u Nachi Valley. Se va hen sha ci u va kimbir atsam a NKST a we se u va kimbir hen mkohol henen ne. Ken aya se lu kimbir atsam ken atsam a MIM, volume 2. Icam namba 379, man icam namba 380. Se kimbir atsam ken volume 4. Icam namba 53 man 54, shi se lu wan igiman icam, icam ikenge namba 51. Se lu kuhan kwaghkuhan namba 8, namba 6 man namba 7 sha adondo adondo a mjir nahan. Ka sha icam ikenge man kwaghkuhan namba 8 kpaa se lu hiin ye. Klasi u Wanya, se va sha u va kimbir atsam, se lu kimbir atsam ken atsam a volume 2. Icam namba 429, icam namba 430. Se lu kimbir atsam ken atsam a volume 4. Icam namba 103, icam namba 104. Se lu kimbir icam sha ikenge, icam namba 58. Se lu kuhan kwaghkuhan namba 2 sha icam ikenge, kwaghkuhan namba 5 sha icam, kwaghkuhan namba 6, kwaghkuhan namba 7, man kwaghkuhan namba 8. Se hii sha icam ikenge. Kwaghkuhan namba 2. Namba 433, 434. Ken volume 4, se lu kimbir icam namba 107, man namba 108. Kwaghkuhan icam ikenge, se lu kuhan namba 8. Se lu kuhan namba 1, man namba 6, man namba 7 sha atsam a den la, er se lu yilan la. Kwaghkuhan u NKST MIM, namba 8. Akerantau yange, imeme va vo. Akerantau yange, imeme va vo. Dori mi va vo. Se yô, se mba we ga. Se yô, se we ga. Akerantau yange, imeme va vo. Se mba se va nyôr igen sha u kimbir atsam ne, ka se MIM, klasi u Bristow. Se mba kuhan kwagh man wan atsam ken atsam a volume 2, namba 339, 340, volume 4, 113, 114, man icam ikenge yô, se mba wan namba 57, se lu hiin sha icam ikenge. Kwaghkuhan namba 3. Gbenda u kôndo sha tar u sha, kape Yesu kpa kar ve yangen sha anmgbianev akaa er: Se ta se za i ne ken iti i Ter Yesu. Ka MIM, class u Gba, se va sha u kimbir atsam a NKST we se, ken atsam a volume 2, icam number 437, icam number 438, ken volume 4, icam number 100 man 11, 112. Icam ikenge yô, se lu kimbir icam number 56, se lu kuhan kwaghkuhan number 3, number 6, man number 7. Se lu hii sha icam ikenge. Kwaghkuhan namba 6. Ayô, Peteru lu Daniel kpa lu Maria man Yosev kpa ve lu, ve lu icivir a Aôndo, ve lu tan i wanger, been sha jighjigh u kpa u ese. Cii, se mba se lu kuhan kwagh, kimbir atsam veren ne, ka se klasi u Ya. Se mba kimbir atsam ken volume 2, namba 441, namba 440 kar 2. Se mba kimbir atsam ken volume 4, namba 115, namba 116. Se mba wan igiman icam, namba u sha 60. Se mba kuhan kwaghkuhan u MIM, namba u sha 2, man namba u sha 5, man namba u sha 7. Kwaghkuhan u MIM, namba 2. Kwaghkuhan namba u sha 5. Toriange, i memen va u, ma kera toriange, i memen va u, yo i memen va u, se yo se gba we ga, se yo se gba we ga, ma kera toriange, i memen va u. Se mba kimbir atsam ken kôpi u volume 2, icam 335, man 336, volume 4, icam 109, man icam 110. Se lu hii sha igiman icam namba 57, sha kwaghkuhan namba 1. Ken ukaa ve. Wonderful. Ka kwagh u mben ga. Ni memen mbabu, ma kura to yange. Ni memen mbabu, to ni mi mbabu. Se yô, se gba we ga. Se yô, se gba we ga. Ma planto yange, me me va gba. So, ne cii. Se mba se kohol ngingi, se va nyôr hen ne ne, ka Makeranta u Iyange i Memen, MIM, klasi u Huu. Se va sha u kimbir atsam a board kômati ve we se u kimbir ken mkohol ken inyom ne. Se lu kimbir atsam ken volume 2, icam namba 447, 448, ken volume u sha 4, 121, 122. Se lu kimbir icam ikenge i guma, namba 56. Se lu kuhan kwagh sha atsam ne nahan, kwaghkuhan namba 3, kwaghkuhan namba 6, kwaghkuhan namba 7, man kwaghkuhan namba 8. Sule. Kwaghkuhan namba 3. Sushate a ishima yowochi de ye.